ba sita ro, uko mha kevitha pie themia kelietuo. Jisu u nu lerta ro u nu metatuo. Jisu u nu bata ro u dzüzie partuo. Jisu u cha pfhüshü ro, we puo chatha zelie ro, silie ro, u nu mene situo tatuo. Jisu u nu ba sita ro, we mha ki puorei Jisu die va cho wa lho. Jisu u nu ba sita ro, uko mha kevitha pie themia kelietuo. Jisu u nu lerta ro u tsüpie tatuo. Jisu u nu bata ro u ze sitatuo. We kijü hau chie ta tse, vo teigei lhou chie ta tse, hau u nei pete ngu di tse khrie tatuo. Jisu u nu ba sita ro, we mha ki puorei Jisu die va cho wa lho. Jisu u nu ba sita ro, uko mha kevitha pie themia kelietuo. Puotei kere, thepe, theruo tei hau nu uko kere di krodi chü di Niepuu rüsuokecü tei chülie mota rei, thie puotei haikecü puo nu mha kesimia, mharhü kevi se di thie kepelemiako ki zapu chüketha, kepelemiako bu kere di Niepuu khrüprei nu, Niepuu die ze nu kenourhe di u themia la cha mu melo ba morokesuo, puotei hauha ngulie di, tsiedo bavüdo hau nu rei keze di Niepuu zapu mhatho chülatuo kezhü hakoha la Kepenuopfü pezie mu. Kerünyümiako, kemehomiako peteko Niepuu bu japie nie tsücie di, kehou pastorko sünu nie pete kelushüyawe. Peteko keze kenourhe ba di a bu Niepuu ki kekhruo chalie khe. Tei pesotho geinu hieko peteko khrie mu ngumezhie di, hieko rükhie rüguo chatha khruohi chü pekuo ze tuoyakezha, kekhrie n chükepfü kemesatho kerhei Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie n thejako la thetshe therhu zapu zayie pie n tsüshüyawe. A Niepuu, thie kijü zieu gei themia kekra thenu tsopfü kemezhie michie idi, a Niepuu, thenu rüli mo zhü. Sirei n kekhrie ngukemezhie theja pie thie hieko tsüshü di, hieko bu n kekhruo ngulie di n geinu thepfu di n zapu chülie zhükecü, mha hakoha peteko la n pezie we, kekhrie Puo. Hie donu themia kekra kechükenyü rei ze kese ba. Thesa hau mekapfü di thenu rülilie kemo rei ba zo. Derei no süko sürei khrie ngumezhie di, no keshürho theja pie tsüshü mu khruokhruohi vor zhükecü, hakoha peteko la n pezie we. Mia puo bu rei thenu michieta hie, thenu tsopfüta hie, derei n khrüprei nu, n die ze nu lhou di, a Niepuu, n zapu chü pezalieketuo la no jashücie. A Niepuu, no hieko se n themia zo di, no japie hieko tsü vor, no hieko khruo vor zhü zo, no japie n nuou kediu Solomon tsüshükecü, mu no puo rüchüshükecü, thie n die haha rei hieko rüchü mu hieko chü kethepfu tha we. A themiako, a za se di kiekelieko, u thuo u chü kerünuolie. Sidi u kerüzhü chako nunu rüreilie, a zie pfhülie. Mu a ki u mezhie melolie ro, a teigei nu meho ba di, uko kephouma va shü mu, uko kijüu chü keshürhoshütuo we, idi. A Niepuu, noe pie nuonuoko chathakeshü hau, thie rei hieko chatha mu hieko rüguo zhükecü, hakoha peteko la hie n za tse. Kekhrie Niepuu, no hieko se n themia zo di, no hieko sa phrüliete, no hieko khruoliete, no japie hieko tsüshüte ru. Hieko mharüra puo n kekhrie n theja nu, hieko chü kerünuo pie n mhodzü nu shülie mo ketuo huo nyiya ro, kekhrie Puo, no ngumezhie di, thie teiso ha, hieko bu, hieko chü kerünuo, hieko bu n zie pfhülie, hieko mezhie melo di, hieko kejo kemuko rei phrapie n ki shülie di. A Niepuu, no n bu hieko kejoko vapie hieko tsü mu, hieko kijüu chü keshürho pie hieko tsü lashükelie theja pie, a Niepuu, hieko peteko tsüshücie. Kekhrie Puo, n theja mu n kekhruo la no japie hieko ketsü, nuonuoko n theja, no mhaphruo kevi pie uko ketsüko ketse nu shierei n zapu chüshütuo di, dojü ve vor ba. Ketse kerünyü khe bu, a Niepuu, thenu khrüpie n tsüshülie. Tsiedo bavüdo hau nu, n nuou, n khrieu, n kituou, n lietho-u, Doctor Rokuvilie, n ketho kerhei die se vor di, n kinu mhasi die se vor di, nuonuoko petsoshü, nuonuoko sü phripie n kekhrie nu shütuo di, puo dojü ve vorkeba, haha la n pezie we. No japie n nuou tsüshü, khruoshü, khruohishü, puo chü pekuoshü, n kemesa ruopfü nu puo chü kethepfushü di, puo bu n ketho kerhei dieko, n theja dieko se par di, nuonuoko melou chü phripie n kekhrie nu shülie di, hieko bu, hieko chü kerünuo mu, hieko bu n zie pfhü di, n geinu kerüli ngukelie kekuo theja pie, puo diepu mho gei rei süshükelieu chüliecie. A Niepuu, thie kijüu gei thenu rülilie mo zhükecü, mha hauha, Niepuu, n rübei thenu kerüli khashülie kevi zo. Süla Niepuu Jisu, no n thuo pushükecü, nieko thenu kemezhie mu thepie mesikezha khe a ki vorliecie, a kerüli pie nieko tsütuo, idi. A Niepuu, noe pushü, n theja hakoha la n pezie mu, hieko bu, hieko tsopfhüko, hieko nu zieko, süko sü pie hieko pie chü pfü bata monyü, kekhrie Puo, no ja shü di, hieko bu n zie pfhülie di, n geinu kerüli ngukelie kekuo theja pie, nuonuoko peteko tsücie. Kekhrie kemesatho Niepuu, hieko thie teiso za bavüdo hau nu, hieko khakesa pie n tsü votuo, no hieko chathalie, hieko ze ba di hieko chü pekuo shücie idi, hieko peteko keze kenu rhe di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhruo theja cha mu hie mezhie melo shüwe. Amen. Kethodie phrüshüketuo, Korinthmiako kerieu thu 3, Korinthmiako kerieu thu 3, Ukepenuopfü liethomia. Hare, a pfüko mu siezedzürieko, a nie se ruopfü themia mhie mha pulie suote. Derei nieko se Khrista kitsa nuoranuomia tuoi chüphou themiako mhie di mha pu morosuote. A nudzü se nieko va chü vor, ketsütsa kemeti se mo, ketsütsa kemeti tsülie suokecü la. Nieko tsierei dojü se ba mo, nieko nie chüphou kitsa ba zocü la. Nieko huoniehuo ngu nie ro, mu huoniehuo ze kegei ba zocü, nieko chüphou kitsa mu themia zhorüli se lhou baya zo mo me? Nieko huomia nie sie, a Paul kitsa, mu kekreimia sie, a Apollo kitsa, idi puketa ha, kijü numia zo mo me? Ka, Apollo supuo ga, Paul supuo ga, mia kituomia zo, di nie bu unie geinu pelekelie zo. Süsü Niepuu thuo pelekeshü mhatho kechü zo. A lishü, Apollo dzüpie petseshü, derei Ukepenuopfü thuo memia kelie chüshü. Süla likeshüu rei, mu dzüpie petsekeshüu rei mhapuo mo, derei memia kelie chükeshü Ukepenuopfü zo. Likeshüu mu dzüpie petsekeshüu unie mhatho puo zo, mu kehoupuorei mhachükeshüu geinu zhakhra chüpie tsütuo. Kekreilamonyü we Ukepenuopfü kituomia, kejiese di mhachüya, nieko Ukepenuopfü lieu zo, Ukepenuopfü kiu zo. Ukepenuopfü ngukemezhie kha a ketsü, ki chükesimia mhie di, a puo mvü dzeshü, mu kekreimia puo süu geinu ki chüya. Derei kehoupuorei kimhie di puo kiu chüya si menuoliecie. Kekreilamonyü puo mvü dze pie zhü weketau zo kemo sie, miapuorei puo mvü dze pekrei lalie kenjü, puo mvü dzeu sü Jisu Khrista zo. Kehoupuorei puo mvü dze süu geinu süna, rakachü, ketsie puoma kereko, si, zoga mu rügu pie puo ki chüya ro, ki kechümia kehoupuo mhatho rei thashütuo. Teisozha thelanhie süu hie lashütuo, süu mi nunu thashüketuo la. Mu mi süu thuo kehoupuo mhatho rei, kedipuo mhie shi cü kevikesuo thashütuo. Kitho kehoupuorei mvü dze süu geinu krukelieko puo zhakhra ngulietuo. Mhakinu mhathou thewata ro, ki kechüu kaphituo, derei ki kechüu zowe kelalietuo, sirei mi nu kevo mhie zotuo. Nieko Ukepenuopfü rüsuoki puo, mu Ukepenuopfü Ruopfüu nie nu bakecü si mo zo me? Kehoupuorei Ukepenuopfü rüsuokiu pekawa ro, Ukepenuopfü rei süu pekawatuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü rüsuokiu mesa, mu niekoe puo rüsuokiu zo. Nie thuo nie sewa hiecie. Mhanu kijü hau nu nie thuo nie mhasiya ro, puo bu mhakesimia chülieketuo la kenyamia chüliecie. Kijü hau nu mhasi le shie ro, Ukepenuopfü mhodzü nu kenyamia zo cü la, süu dze hakemhie thupie zhü. Puoe mhakesiko kedo dakeshie ki uko telieya. Süsierei, Niepuue mhakesiko nu le kemethuo zo ükecü silieya, si. Süla kehoupuo bu rei themia krüta se kemelha hiecie. Kekreilamonyü mha pete rei nie vie zo, Paul rei, Apolla morei Kefa shierei, kijüu rei, kerhei mu kesia rei, tsiedo mu thiesie shierei nie vie zo, mu nie Khrista vie, mu Khrista Ukepenuopfü vie zo. Niepuu bu japie puo dieko phrükelie mu rünyükelie mhoshükelieu chücie. chü keba ki, thenu thu kepeluo die. Teiki dielie mia pfhemhie di, menenuo i a ki vor. Teizi u tsita kemo chie, pfhela zo balie cie. Cha mo di teiso kezieu, zayie chü n ki vortuo. A kemerü, a melu, a melu, a melu ne. Kemezhie rei, mezhie rei, mezhie rei, a nei le mo tuote. Teizi merü ler kelie ki, lu cha zu ngu motaya. Si morei nie ki kele sie, khrüte mezhie parya die. Keziu a ze pfülie rei, ki di a zü zita. Ki so teiluo tse kepra se, teiso kezie nguya ro. A kemerü, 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 a melu, a melu, a melu ne. Kemezhie rei, mezhie rei, mezhie rei, a nei le mo tuote. A kemerü sü ketho puo, a kedowa lielho zo. Niepuu Jisu lu mekhru nu, kesia penyü kewa la. A rei süla lhou pekru se, a nu rüli ba nyü te. Puo zayie chü la kecü tei, mengu kelho chütuo te. A kemerü, kemerü, a melu, a melu, a melu te. Kemezhie rei, mezhie rei, a nei le mo tuote. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüya we. Uko pandemic tei hau nu themia rüchü die puo le ba. Mu sü kehouki nu vo kehou tuo mo mo ga, u kele kekrei kekreikecü kepu phi vorzhie. Kehouki khawa suolie, kehou morosuolie ikecü die hau rei se di mha kekra kepu vorzhie. Di government, Indian government, Khristamia nanu petsute me kekreilamonyü, uko lockdownko se vor di uko kerüsuo teisozha nhie ha chüchüte ikecü kro kepu vorte. Uko pandemic tei hau nu kehoulie re bakecü, krodi chü di vor di, uko chümeyakezha tuoi kerüsuoki nu kehoulie mo bakecü hau persecution mo. Hau miapuorei uko bu kehou mü, morei uko pechü penyütatuo ikecü nunu uko kehou mo ba mo. Derei uko thepe thesa, kechükenyü haikecü uko khe mhura chutakecü la, miakra kepekro chü ciki puotou motelie idi uko kehou mo vorzhie. Thakie puo, uko Chinamia kelhou mehoshü liro, China nu uko government uko bu mhotsu di kehoukecü kha. Mu uko mhotsu di kehou motakecü la, di si liro uko kehouki ba mote me. Uko krodi chü di vor kehou motakecü la, Khrista kehou ba mote me, uko hau rei u ketsoshü rei vi. Uko ketho, ciki mechü krodi chü di vor kehouketuo COVID-19 pandemic hau la, chülie retakecü uko hau uko la mha kesa mote, uko hau si pevi se vorzhie. Thie teisozha ha, ndunhie ki rei puotei re kuo la batakecü uko sikecü rei ze kese ba. Ndunhie uko donu positive ba mo, uko lockdown chü vor. Thie uko donu positive partakecü tei hau nu uko lockdown nu ba mote. Uko ndunhie ki rei thie ha, menuo kuo ba morokesuo tei uko ki la vortakecü rei uko se ketarho bakecü uko donu sikecü rei ba. Frontline workersko rei ciki kemezhie batakecü COVID-19 positive batakecü uko hau thedze these nu rei ngulie ba. Uko menuo se ba morosuotakecü teipuo nu. Ketho menuo ba morosuo, derei uko themia hako kelhi, themia hako thereitasuokecü teipuo nu ba ketho we. Haikecü tei nu, kehoulie retakecü tei nu, krodi chü di vor di uko kerüsuoki hau nu kehoulie retakecü tei hau nu, uko kikemhie di kehou hau mehoya ga. Kehou hau uko kikemhie di leya ga, uko hau ketsoshünyü ba. Krodi chü di vor di uko kehouki chüpie bakecü, uko thechü hanu kehoulie retakecü la uko kehoumia mote me. Morei uko hanu kehoulie retakecü la uko kepele sü thachüte me. Morei uko vor di kehou mo batakecü la Khrista neikemo chü bate me. Uko haikecü kropuo, uko ketsoshü rei vi nhie kecü rei le ba. Puotei kekra nu uko die puo sisiya. Khrista kehoue, Khrista kehoue kiu mo, buildingu mo ikecü uko ciemelie siya. Khrista kehoue shüzhie sekecü, Khrista kehoue kepelemiako pu bakecü uko ciemelie sü dze kerüchüya. Khrista kehoue ki puo chü pezhapie bakecü, ki puo chü kerükrie sepie bakecü, morei ki puo chü kezivi sepie bakecü, sü se Khrista kehou church sü iya mokecü uko ciemelie siya. Di sü kehouki mota liro, süro kehoukie kikecü kemhie kecü puo se kerüsuoki church haikecü pu ba ga. Uko themia kekra u teiu zha rei khapie, u süki rüka rei khapie, u mhasi mhale rei khapie, kehouki chükecü nu building construction nu uko sü mha kekra chüya. Mu sü kerüsuokiu mota liro, di si liro kerüsuokie kikecü kemhie kecü puo se kerüsuoki bata ga. Uko Mathi leshü nu a phrüpie kezalienyü. Mathi 16. Di siro nieko a se supuoya ga, idi Jisu uko ketso. Simon Peter sie, No Khristau, rheituoyakezha Ukepenuopfü Nuou zo, sita. Sitse Jisu sie, Jona nuou Simon, no theja kepfütho zo. U chü u zie nunu monyü teigei keba a Puo thuo pie n pesi pengushü zokecü la. Süla hare no Pitor, a kecie hau geinu a kehou chütuo, siro Hades kharuko puo penyülie lho. Jisu puo siedziko ze kerüchükecü die. Jisu puo siedziko ki ketso di, nieko a se kedipuoya, morei themiako a se kedipuoya, idi ketsokeshü ki, Pitor sie puo ki, No sü Ukepenuopfü nuou zo, rheituoyakezha Ukepenuopfü nuou zo, Khristau zo, idi pushü. Mu Jisu pukecü, Pitor, a hau geinu a kehou sedetuo, ikecü Pitor ki pushü. Themia u kele morei mhakesimia scholars u kele kekreikecü kro puo baya. Mia kro puo pelekecü hau sü Pitor kehou sedekeshüu te. Pitor geinu kehou sedelie ikecü themia kro puo pu. Derei mia krau, scholarsko mia krau zokecü, uko pukecü, pelekecü, kehou sü Pitor geinu mo. Derei Pitor geinu kepar confession nu, Pitor geinu kepar dieu, Jisu Khrista se rheituokecü, Ukepenuopfü zokecü, Khristau zokecü, puo die hau parkecü, mu Jisu Pitor ki pushükecü, Pitor, hau themia chüzhie geinu parkecü dieu mote. Hau teigei keba Puo se di n melou nu chükeshü dieu te. No theja kepfüu zo. Jisu Khrista pelekelie, Jisu Khrista se puo Kepenuopfü di phrakeshü, Jisu Khrista pie puo kelhou nu puo Kepenuopfü puo kelakelie, sü chükelie, sü phrakeshü die sü geinu kehou sedetuokecü, sü geinu parkecü, pu bakecü, uko sü ngu pevikuolie. Uko Jisu Khrista pelekelie khe, Jisu Khrista liepie u vie chükelie khe, Jisu Khrista gei u kepele khapie bakelie khe, puo mo sü gei puo ze puo chükecü, mu sü geinu kehou parkecü, uko sü ngulie. Paul-e pusashükecü, themia me pete Jisu Khrista Kepenuopfü zokecü phratuo. Khuja pete Kepenuopfü mhodzü nu nuokie cütuokecü sü pukeshü sü ngulie. Khristamia puo kelhou mehoshü liro, Khristamia puo, morei miapfü puo, se kepelemiapfü puo kecü, pukecü, hau phrakecü, hau kirapuo nu sedeyie ga di meho voshü tse metha, themia puo Jisu Khrista liepie puo vie chükelie, pelekelie sü phrakeshü nhie nu, pelekelie puo melou nunu phrakelie sü nhie nu sede di, themia sü morei themia süpfü se Jisu Khrista kepelemiapfü puo takecü sü puya, mu sü nunu saphrüya. Mu sütuoi kehou nu rei Jisu Khrista liepie puo vie chükelie nhie nu dzülu pfülieya. Mu dzülu pfükelie nhie nu kehou sü nu tsüphrütakecü, member chütakecü, sü saphrüpie kehou nu chükecü, uko kehou nu rei sükemhie chüya. Mu sütuoi Jisu Khrista pelekelie, Jisu Khrista liepie u vie chükelie, Jisu Khrista se Ukepenuopfü kecü, mu kephouma u thuo u se kephoumamia takecü, mu Jisu Khrista zo kemosie, miapuorei sü nunu u rhalie kenjükecü, kelakelie puo cha kekrei ba mokecü, sü mhasiu nu vorkelie, sü phrakelie, sü nunu puo kehou sedekecü, sü nunu puo sedeu chükecü, uko tsü ngulie. Hanu mehoshü tse metha, di siliro kehou, church, hau idi mehokeshü ki, kehoue kepele kro, idi pulie vi. Mu uko, Greek mia die nu, kehouki morei church haue ecclesia. Mu ecclesia haue kiekelieko, call out, kiekelieko idi pu bakecü sü ngulie. Mu kiekelie ecclesia die hau liro se di, mha kekrei nu rei se die hau seyakezha. Thakie puo, mia puo vo di themia kro puo kie kengushükecü. Morei mia kro puo vo di kengukelie. So, call out, vor kengukelie. Sü nunu se par si. Mu hanunu mehoshü tse ecclesia, hanunu mehoshü tse metha, Jisu Khrista phrakelieko, church, kehouki sü, morei kerüsuoki süwe, church süwe, Jisu Khrista phrakelieko, Jisu Khrista pelekelieko, Jisu Khrista liepie u kelhou nu u vie chülie di, sü nunu kepekro bakecü, themo sü nu tuokecüko, süko se kehouki ba, kehouki idi pulie vikecü, uko hanu ngulie. Ketholeshü Keweu nu hau pemvü di die kenie se, puya si. Kepuo tse metha kahal. Mu kahal hau liro, voice. Se di themia kieshükecü. Haki hau vorlie. Morei uko kelhouzho nu liro, uko thiedzü phichümiako vo di chadze kerükrieko nu volie di, pheshie shüyakecü. Thedze tese morokesuoko pushüyakecü, announcementko khashü kepesi shüyakecü. Mu hau kahal hau se di shikecü puo medzülie vi. Mu sü themiako kieshükecü, themiako kie kengukeshü. Sie die kekrei puo tsemetha ida. Hau ro themiako vor di kepekrokelie. Mu hau se parkecü die hau nu ngukelie, Israelmiako Egyptmiako die chütuokecü ki. Mosa vo di uko kiekengulie di, vo di uko chiekevo nyiu nyilie di, sünunu uko Egypt nunu tuo prataketuo, uko dojü chükecü, kiekengukeshü, sü pu bakecü sü ngulie. Mu hau rhi nunu mehoshü tsemetha, kehouki, kerüsuoki, church, sishü tsemetha, sü Jisu Khrista kepelemiako, kiekeliemiako. Jisu Khrista za phralie di sünu vorliekecü, kiekeliemiako, uko sünunu, uko ngulie vi. No kepelemia puo, kepelemiapfü puo, a kepelemia puo. Uko hau nu, uko kikemhie di uko thau ngulie vi ga. Uko Jisu Khrista pelekelie sü, sünu parketako, kiekeliemiako, sünu pu bakecü, uko sü ngulie. Hau nunu rei meho lashü tsemetha, church, hau meho lashükecü ki, church we Jisu Khrista pelekelieko, Jisu Khrista za kiekelieko, Jisu Khrista Calvary geinu siakeshü, mu rheila siekecü, kepele sünunu, mu mhatho sünunu, u chü kemesalietakecüko. Mu Jisu Khrista medzi zekeshü sü gei thakecüko, süko se church, süko se kepelemia, idi pu bakecü sü ngulie. Mhakechüko leshü nu mehoshü tsemetha, hanu thupie se tuokecü, ecclesia, church, hau liro kepelemiako pu bakecü, mu kepelemiako Jerusalem nu kepelemiako, morei Antioch nu kepelemiako, hakemhie di kepelemiako sü peteu pu bakecü. Jisu Khrista pelekecü ecclesia church, hau we sü pete pu bakecü sü ngulie. Kekreitsa ngulakelie puo tsemetha, ecclesia church, hau liro ngulakelieu tsemetha, la ler di, thakie puo Paul, puo leshü thupie Rommiako kehou nu tsüshükecü ki, puo khapie, Akwila mu Priskila unie tsüshükecü ki, unie kelukeshü die khashü. Sidi unie kehou, puonie kinu kehouki bayakecü, unie kinu kehou bayakecü church, sü rei kelukeshü die sü ngulie. Mu hanu ngulakelieu tsemetha church, hau meho lakeshü ecclesia, hau mehokeshü ki, hau liro u peteu rei pu bakecü, mu la ler di local church, local body, kepekroyakecü, sü rei pu bakecü, sü rei ngulie. Süla die kenie ciemelie seya, puo tsemetha universal church. Mu universal church hau liro kijü peteu nu kepelemiako. Mu hau nu kepelemia universal church hau nu tsemetha kepele Jisu Khrista pele di kiekeliemiako. Mu sü kepele ketho nu lhouyakecüko süko refer chü bakecü, süko pu bakecü sü ngulie. Kepelemia idi sünu thetho chü di lhoutuoyakecü, Jisu Khrista kepele sünu bakecü sü ngulie. Kekrei puo tsemetha local church. Mu local church, hau la liro pu la bakecü tsemetha, thie thakie puo uko Khedi nu kehou. Morei Baptist Revival nu kehou. Christian Revival nu kehou. Morei Baptist Mission Church nu kehou. Hakemhie di local church. Sü rei pu la bakecü. Kehouki sikeshü ki hako rei pete sa lakecü. Derei mia puoe pushükecü, ler local church, local body hau nue, mia kro puo kepele ketho nu lhou mo di mia ze kepekro tuoyakecüko rei sünu, sünu ba. Derei universal church, süe kepele, Jisu Khrista pele thetho chülietakecüko. Sü Jisu Khrista kerhei prü leshüdau nu sünu u za thu se tuotakecüko, süko pu bakecü, sü pu bakecü sü rei pu sashü. Mu thie church, hau pushükecü ki, kerüsuoki hau pushükecü ki, meho kekha keshü ki uko thie, kerüsuoki hau we building hau pu ba motakecü, thechü pu ba motakecü, uko hau ngu pevi se sakuolie ba. Mu thie uko kehou church definition, morei church description. Kehouki church hau se kedipuo ya ga di, Ketholeshü nu pushükecü uko die ca kenie se puo mehokeshü. Tsüko nunu thie kikemhie di uko, thie uko thuo uko se kehoumia, morei church, idi kiekeshü ki uko kikemhie di uko ngulie vituo ga. Uko hau rei meho sashünyü. Uko thie kehouki nu vor kehoulie retakecü la, uko kerüsuoki hau nu vor di kro di chü di kehoulie retakecü la uko kehoumia chü mote me. Mo, si moto zo, uko kehoumia zo, uko kepelemia zo. Di siliro hanu vor motakecü la, uko Jisu Khrista ze keperokecü sünu, morei uko Jisu Khrista ze di, puo nuonuo chü di lhoukecü sünu, uko disqualify chüwate me. Uko sü tso mote me, sü sirei mo, uko Jisu Khrista kekhrieu nu, sünu kepele sünu ba ba zo. Pushükecü kemhie di, uko primarily therieu nu tsemetha, uko church sikeshü ki uko sü universal body sünu, mu sünu, uko mia puo, miapfü puo. La ler local church, local fellowship nu rei, uko sü kepekro bakecü sü rei, uko kehou sü, uko kehou sünu bakecü sü rei ngulie. Kepelemia vor di kepekrokecü, kro di chü di Jisu Khrista rüsuokecü, Kepenuopfü rüsuokecü, sü chü morosuo bi, sü meyiethor zo. Derei sü thakie puo cie tei haikecü, lockdown haikecü tei puo nu, sü chü motakecü la sü kephouma rei mo. Sü chü motakecü la uko kepelemia mote isi rei mo. Morei sü chü motakecü la uko kepele mekuotatuo, uko sirei lie kenjü. Uko kehou mo kepekro mo batakecü la u nou mekuota hie khe, u cha mezhieta hie khe, derei uko kepele hau nu meti balie khe. Paul puo pushükecü Korintiamiako 2, 6:16 nu pushükecü, Ukepenuopfü puo themiako ze ba zotuokecü, mu puo puo themiako donu lhou ba zotuokecü, puo themiako donu mele ba zotuokecü, mu puo uko Kepenuopfü chü ba zotuokecü pushükecü uko die hako rei rükra kesashü di se u chü kethepfulie khe. Paul-e pusashükecü church hau we Jisu Khrista mo. Church is the body of Christ. Mu Ephesian leshü nu, Efesako leshü nu, 1:22, 23 haki hako uko phrü pede vo süliro, uko hako nu ngu pevi salie vi. Hakemhie di thupie tuokecü a phrüshütuo. Siro puo mhatho pete pie puo phi khro shüwate. Mu puo bu kehou la mha pete mho bate. Jisu Khrista kehou tsüu chü bakecü. Mu kehoue Jisu Khrista mou chü bakecü. Uko nhü church, ecclesia hau pu bakecü, kiekeliemiako, kepelemiako, mia puopuokecü sü Khrista mo gei tsüphrü chü bakecü, mu Jisu Khrista kehou tsü sü chü bakecü, uko tsü ngulie. Korinmiako 12:27 nu, süla nieko Khrista mou zo, mu mia puopuo ha sü gei za puopuo phre zo. Nieko Khrista mou zo, mu mia puopuokecü, puo mo sü gei za puopuo phre zo. Di si liro uko kehouki kele hau kimhie ba ga uko hau kesie meho lashü khe. Khrista mo sü gei uko mia tsüphrü puopuo. Mu uko Khrista mo sü gei bakecü la uko church kehouki sü chü ba. Mu kehou sü we Khrista kehou tsü sü chü bakecü uko sü ngulie. Mu kepelemiako, Jisu Khrista za kiekeliemiako, mia puopuokecü a mu no. Thechü kekrei nu lhouyakezha tsüphrüu shierei, tsüphrüpfü shierei, themo sü nu, Jisu Khrista mo sü gei tsüphrü puo kecü, za tho puo kecü, ketholeshü sü uko ki pu. Uko cie ngu peviko sakelie puo tse metha, church sikeshü ki hau we kiu pu ba mokecü, morei organization puorei pu ba mokecü, morei club puo nu member chükecü, mhiekecü, sü rei pu ba mokecü, uko sü ngu kerliete. Uko church, kerüsuoki church sü pushükecü ki hau kerheiro puo ze di, morei kerhei bou ze di kekhepfü bakecü. Jisu Khrista ze kekhepfü bakecü sü ngulie ba. Mu puo hakeshü, puo heartbeat sü uko la kerhei theshükecü, sü uko chü perhei se bakecü, uko sü ngulie ba. Kepelemiako, Jisu Khrista mo sü gei bakecüko, Jisu Khrista mo sü geinu kehou chükecüko, Jisu Khrista geinu se morokesuo, uko sü ngulieyakecü. Sü geinu pevü bayakecü, sü geinu sorho bakecü sü ngulie. Church hau we denomination puorei mote. Hau kehoukiu irei lie kenjüte, tsü rei kehoukiu shierei lie kenjü. Morei vo tsünu kebau rei kehoukiu te ilie kenjü. Church, uko hau church kiekeliemiako hau mehokeshü ki hakoe peteu pu batakecü. Derei uko kerüsuo zho kekreikecü puo nunu, u kerüsuo zho puo u nei pekreikecü la kehou puo zekecü, denomination puo zekecü. Derei denomination kekrei puoe kekrei puo ki rükrü mo. Morei kekrei puoe kekrei puo ki si mokecü, kekreilamonyü themo sü gei kepelemiako pete themo sü gei puo takecü. Derei u kerüsuo taste, u kerüsuo zho sü nunu uko kekrei tuokecü. Derei sü sieku kerüsuo zho sü nunu kekrei zhü sieku, ler di kepeleu nue mha kekrei puo bu rei u chükhowalie kenjükecü, mu chükhowa suokecü, sü uko ketholeshü kephrüpfü rei phrükeshü sü rünyülie. Sü uko kehouki sidi pushükecü ki, kehouki-e denomination rei pu ba motakecü, building rei pu ba motakecü. Morei mia puopuokecü sü rei se kehoukiu idi pu rei lie kenjütakecü. Mu mia puopuokecü sü rei se kehouki mo irei lie kenjüte. Kekreilamonyü mia puopuokecü sü vor di Khrista mo gei tsüphrü puo chü di sü gei themo sü gei bakecü. Themo sü gei Khristae kehou tsüu chükecü. Mu sü geinu kehou par bakecü. Sü cie patakecü sie kehou ba mokecü. Kehoue sü geinu zokecü. Süla ketholeshü kephrüpfü phrükeshü nu Paul pushükecü, mia kekreimia puo bu rei Jisu Khrista foundation medze dzekeshü sü geinu dzekeshü sü sieku mha kekrei puo nunu rei chütuokecü, kehou sedetuokecü, lehieciekecü sü pushükecü uko tsü ngu pevi selie. Jisu Khrista kehou tsüu, kepelemiako puo mou. Uko themia mo puo nunu rei sü lelie rütuo. Themia, uko themia puo idi pushükecü ki puo tsü, puo mhi, puo nieto, puo phi, puo dzie, puo organsko ba tsei tuo di themia puo chü bakecü. Mu sü nu puo system sü puo tuo motakecü sie themiau sorho motayakecü. Morei themiau kechü kenyü chütayakecü, themiau siatayakecü, uko hai zo di lhenu kelhou mhasi zorei siliekevi sü uko gei ba. Mu sü kemhie di kehou rei se di sü nunu se parkecü, Jisu Khrista mo gei, Jisu Khrista puo tsüu chü di sü geinu, uko puo zatho puo puokecü chü di sü nu kepekro bakecü uko sü ngulie. Uko Khristamia kepele thie, süla Khristamia kepele, a Khristamia chüte, Jisu Khrista peleliete, süla a thuo a rübei, a thuo a ki nunu Jisu Khrista rüsuo balie vite, a thuo a rübei ci zo di TVko meho di, online churchko meho di kepelemia chü balie vite, uko sü nu, uko definition, uko kele sü kekrüte. Kekreilamonyü Khrista mo, morei church, kepelemia sikeshü ki themou nu batakecü. Jisu Khrista mo sü geinu uko keze di puo chü bakecü. Mia puo puo rübei kehou puo chülie kenjükecü. Morei uko nü ecclesia pukeshü call out, morei assembly, themia vor di kesekelie. Mia puo mia kra chülie kenjükecü uko sü siphre. Mu süla a thuo a rübei krei di rüsuo balie vite ikecü sü nu uko kepekrolie kenjü. Derei themou nu puo chü bakecü. Mu themo sü nu puo chü bakecü sie Khrista fellowship sü mengukecü u gei batuokecü. Khrista fellowship sü meho, sü nu kepekro nyükecü. Sü nu batuokecü uko sü ngulie. Paul pusashükecü puo mhaphruoko dze nunu themo hau dze pu pevi se sakuoshükecü ngulie. Mu Paul pushükecü nu mhaphruo khapie themiako tsükeshüu nu, mhaphruo süe a bu se di a vie chü baketuo, morei a bu se di a la a thuo a kemevi puo chülieketuo la mo, kekreiu bu se di puo thuo puo kemevi puo chülieketuo la mo. Derei mhaphruo sü se themiako tsüshükecü, süe Khrista mo sü chü pevi se baketuo la, Khrista mo sü chü kesorho se baketuo la, to edify the church. Mu kehouki sü, Khrista mo kerüsuoki sü chü pevi se balieketuo la, mhaphruo khapie themia tsüshükecü. Mu sütuoi di mhaphruo sü se di u tse nu mhachükeshü geinu themo sü chü peviliekezha tuoi. Khrista mo sü gei puo zatho kekrei kekreikecü bakecü. Khrista mo sü gei puo zatho kekrei kekreikecüko huoniehuo se morosuo phrekecü Paul we sü pushü. Paul pusashükecü themo gei mia puo, zatho puorei a zatho sü se morei vi, morei zatho sü tsükuo, zatho sü sa morei lhoulie vi, idi pulie kenjükecü. Mu hau uko thie Paul pu bakecü, Khrista mo hau, uko nü universal church, uko sünu rei, u concept sü rei, puo kele sü rei, ngu pevikuolie vite. Morei ler di local church, thie uko kepekroyakezhü hau nu rei sü no mu akecü sü, uko Khrista mo sü gei, uko tsüphrü puo puo kecü, uko sü ngu pevi seliete. Mu thie uko siliro, uko kikemhie di Khrista mo chü balie vituo ga. Kepelemiako fellowship hai di vor di mechü kehou chü di, kro di kehou chü di chü motakecü tei sünu, uko kikemhie di, thie, uko Khrista mo hau nu tsüphrü chü balie vituo ga kecü, uko sü uko ketso balie vi. Thie uko hau nu, Khrista mo hau nu vor di, hanu kepekrolie motakecü la, kro di chü di kehoulie motakecü la, Khrista mo sünu, uko puo mo sünu, uko tsüphrümia mote me? Uko tsüphrümia zo, themo sünu uko tsüphrümia zo. Mu themo sünu tsüphrükecü sü geinu fellowship sü par bakecü, uko sü ngulie ba. Uko pu lashükecü kemhie di universal church sü themo sü puo chü bakecü. Derei la ler uko local church, uko sü n kelhou nu, a kelhou nu. Uko local church, uko local body sünu, uko kikemhie di uko fellowship chü balie vituo ga, morei kikemhie di chü ba ga. Uko vor kehou kerüsuoki hau nu, uko vor thechü hanu kesekelie zenu, uko Jisu Khrista mo nu tsüphrü chüya mo. Uko Jisu Khrista mo nu tsüphrü chütakecü la, uko Jisu Khrista kepele kelhou lhoutakecü la, sünu tsüphrü chütakecü la, uko vor di fellowship nu keseya. Derei definition kekrütakecü puo, kemichie puo tse metha, hanu vorkelie zenu, building nu kiu nu vorkelie zenu kehoumia chü. Sünu zenu tsüphrü chü Khrista mo gei. Derei la pata liro tsüphrü chü motakecü. Sünunu kekrü penya votakecü, uko sü ngulie. Derei Khrista mo gei tsüphrü chütuoya di, vor di fellowship nu, kerüsuokiu nu, uko ki hau nu kepekrokecü sie, uko tuo pa lakecü teiu nu, uko sünu lhou pevikuota zotuo. Kepele kelhou sü lhou pevikuota zotuo. Kepele kelhou sü meho vikuota zotuo. Derei u sü chü ketho chüwatakecü sie, sü kelhou sü rei, kengu nu rei, ngu ketho chü tuotaketuo, uko sü rei bakecü sü ngulie. Uko vor di kepekro bakecü ki, krodi chü di, kerüsuo nu kepekro bakecü ki, uko kedipuo mhie di Khrista mo nu kepekroya. Morei kedipuo mhie di Khrista mo nu huoniehuo chü kethepfü huoniehuo hüpie, kerüsuo nu kepekro baya. Uko thierei sü chülie vi ba zo. Uko thierei kerüsuo nu, puo Jisu Khrista rüsuo balie vi zo. Uko thierei Khrista mo sünu tsüphrü chükecü sü church, di kiekecü church, chükecü sünu, uko thierei sünu kerüsuo nu kepekro balie vi. Uko kecha nu rei vor di krodi chü di chülie mota shierei, uko kecha nu rei sü, kecha nu rei kepekro balie vi. Kecha nu rei uko Kepenuopfü rüsuo balie vi. Uko Ketholeshü kephrü nu rei, sünu rei, uko thie, sü, Khrista mo sünu, uko Kepenuopfü rüsuo balie vi. Uko Khrista mo sünu, Ketholeshü phrü di puo chü balie vi. Uko thie khakeshü nu Khrista mo sü gei tsüphrü chükecü. Kehou church ikecü sünu uko sü rei chü balie vi. Uko u tithe khakeshü nu rei, sünu rei Khrista mo sünu rei, uko sü rei chü balie vi. Morei uko huoniehuo chü kethepfükecü nu, huoniehuo chü penyikecü nu, huoniehuo kepele huo nu huoniehuo khruohikecü nu, ruopfü kelhou, ruopfü mhaphrüko se di huoniehuo chatha, huoniehuo chü kethepfükecü, uko Khrista mo sü chü kethepfükecü nu, uko thiedzü chüyakecü, krodi chü di kepekroyakezha tei sünu, chüyakezha süko pete chü di uko kepekro balie vi zo. Uko kehou idi pukeshü, sü we krodi chü di, a chü di vor kehoukeshü, sü rübei, sü rübei geinu church ikecü sü par mo. Derei Khrista mo gei tsüphrü chükecü la, sü geinu church ikecü sü parkecü uko ngulie. Thie uko lockdown tei hau nu bakecü, krodi chü di vor kehoulie re bakecü, uko u nou thachüta hiekhe, u cha mezhieta hiekhe, uko Khrista mo sünu, ndu tsüphrü chükecü, themo gei tsüphrü chükecüu gei, uko thie rei themo sü gei tsüphrü chü ba zo. Jisu Khrista thie rei uko tsüu chü ba zo, puo uko rüguo se ba zo, uko ya se ba zo, uko kerüsuo nu puo ze di kepekro balie vi zo. Ukepenuopfü khunhie puo, u puotei kevi puo khalashü di, uko bu uko chü, uko neiyakezha, uko kepelemia themo gei, puo ze puo chükecü sü, uko bu la vor di, krodi chü di kepekrolieketuo, cha khrülashüketuo, uko se di, Ukepenuopfü ki u mezhie melo ba khe, uko se di, u kecha chü ba khe, keze di kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, Nuou Jisu Khrista la n pezie mu n za tshe. Thie Niepuu hieko bu n mo gei tsüphrü puo chükecü, No hieko tsü chükecü la n pezie we. Hieko bu thie Niepuu n nuonuo chükecü hau nu, n mo hau gei tsüphrü puo, zatho puo puo chükecü hau nu, hieko thie lockdown tei hau nu kepekrolie re bakecü hau la, hieko bu hieko cha mezhieta hie, hieko bu hieko süsüta hiecie. Satan puo do kesuo bu Niepuu hieko süta kekhrüwa hiecie. Derei No se di hieko ki pushükecü, n ketho kerhei die tsüko bu, n nuonuoko chatha, n kehou chatha di, n za chü kemeyie balieketuo, n kerüsuo nu kepekro balieketuo, No kekhro chatha khapie, n nuonuoko tsücie di, Kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu thaja chaya we. Amen.